Dèní rø vdu we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 6 tut 20 ciq kèní 26 ciq høq tashàì nø vdè oplacè nvgùn lúshìlv́m wàí. Angkoq cv́nrì svng dvjaqò taqsórí Yesuí a lò we nø, mvshá mvhoq dèshànøngrì namaqí nø ìshøt ìgv̀n lúnlv́m íá mì. Pàwálv́m wani Gvray móngdàn nø namaqò èíànønge. Yadvgvp svrí èshì nøngrì namaqí nø ìshøt ìgv̀n lúnlv́m íá mì. Pàwálv́m wani namaqí vgá èlún daqnønge. Yadvgvp rèyù rèyúrnøngrì namaqí nø ìshøt ìgv̀n lúnlv́m íá mì. Pàwálv́m wani namaq nàhøshì lóngnønge. Vsvng angcè pè ngà rvtnø vsvngí namaq svng shèngòvtnøng, rèwìngvtnøng, dècø̀vtnøng, namaq bø̀ng svng mvgvm màshvla pv̀n dø shèyǿmvtnøng kvt namaqí nø ìshøt ìgv̀n lúnlv́m íá mì. Wervt dèbùnøng nø èchúngshìnøng. Pàwálv́m wani ku muqlàng taq laq mø namaq zibè nø ringe. Angmaq angkup angkàngrìí gø welòng døni kàdvtutshúrì svng wà yà ngà. Iwe mvgàmérì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaqí nø shøtshú lòng èlúnv̄m bøshà. Yadvgvp nàgànøngrì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø svrí èbang lóngnønge. Yadvgvp nàhøshìnøngrì namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø rèyùnøng nø èngø lóngnønge. Vsvng shvngbeí namaq svng shvlae èvlvtnøng kvt nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani angmaq angkup angkàngrìí gø mvdøng mvman kàdvtutshúrì svng wedøni shvlae wa nø shvgùn yà ngà we íe. Gvray mòngkà tashìnøng we gø rv̀m mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzø̀ we jejú vtoshì leq lúnnøng.